La EPS indígena Anas Wayuu celebra 25 años al servicio de la salud en el territorio, 25 años acompañando a las comunidades, fortaleciendo la atención en salud y trabajando por el bienestar de las familias. Este aniversario reconoce una historia construida con esfuerzo conjunto, confianza y compromiso por la vida. Seguimos presentes, avanzando con las comunidades, reafirmando nuestro compromiso de cuidar la salud con dignidad y respeto. EPSI Anas Wayuu, 25 años contigo en el territorio. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, ekettaajüsat joolu'u tü 25 juya sünain waraittaa sulu'upünaa woumain, sünain aa'inmajaa wakuaippa sulu'upünaa wepiapa'a. Akatsüinjasü wakuaippa süpüla anainjanain waya otta lotüinjatüin wapüshi, pansaainjatüin sukuaippa wapüshi tü. Tü sotüsü waa'in joolu'u tü kasa su'ttaiwajatkalia sümaiwa, sütsüinjeekat wayuu, natsüinjee na autoridadkana, napüshua'ale na a'itaakana najapüirua sünain süpüla katüinjatüin wo'u wayakana. Ayatshi waya waneepia sünain waraittaa jainküin tü juumainkat sünain akatsüinjatüin a'yatawaakat süpüla aa'inmajirawaa lotüinjatüin otta pansaainjatüin sukuaippa tü anaakat. Sünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu saa'u tü 25 juya sünain eein naya jümaa sulu'upünaa tü woumainkat. Anajüna aa'uchi waya sütüma tü anajütkat saa'u anaa.